Brad, gwapu kita bihaun yan ah. In manga saruk ta yan, ba'gu. Lumayan na, Brad. Ah, yari. Saruk ini. Piyasambu' na bi ku, Brad. Manga badju' ta yan, ba'gu da isab, Brad. Dikis pa. Asin sunatud kaw laung bihaun na. Gwapu pa. Ay sus. Langan mu na isab aku. Ingat ku sa' unu sab kalagihan mu. Bayta' na kaw bang unu. Matukud kaw laung, Brad. Sumba aku mamus kaymu sin, Brad. Ay na kaw magkawawa ba. Bayaran ta ra kaw. Di' pa san maabut in kapitu, kabayaran ta na kaw. Nagiyan na wa aku. Na pila sin in busan mu? Ngibu pilak hadja ba, Brad, in busan ku kaymu. Ha? Ngibu pilak? Ikaw na pagkaraw. Ay na kaw masusa ba, Brad. Kabayaran ta ra kaw. Ibatud kasukan ku ra kaw, Brad, ikaw ra. Maulung na kaw kaku'. Ay, para maulung ba aku kaymu, bagay kita. Sige na kunu'. Ngibu pilak. Ay, sin ini. Ah, yari ah, kawa'a. Magsukul, Brad. Magsukul tuud, ah. Tau marayaw kaw tuud laung. Magsukul. Basta di' maabut in kapitu yan, ha? Bayaran mu na aku. O ba, Brad. Kabayaran ta kaw. Katuman kaw pa bay namu' ba. Ha? Na okay na, Brad. Madtu na aku. Magsukul, ha? Okay na. One eternity later. Assalamualaikum. Assalamualaikum. Akdam, Brad. Assalamualaikum. Dam. Akdam. Tarad, di' maus isab. Mayta' kaw? Unu in problema mu? Dul, manukut sana aku, Brad. Pasal nagiyan kaw kaku', di' pa maabut in kapitu, kabayaran mu na aku. Iban kalagihan ku ba tuud in sin bihaun, Brad. Awn bayaran namu' ha iskul, kati na kaw. Grabi kaw isab ini. Di' maus kaw tuud, di' kaw makatagad. At da manga utang biya' tu, ngibu pilak da. Amu na di' mu ikatug. Isa aku ini mawi. Taga sipug sa aku ini. Grabi na pakarangi mu ini. Di' na kaw kapangabutan. Majingki kaw tuud ini. Mari pa kaw pa bay. Di' na kaw makatagad bayaran. Bayad da sa aku ini, bang awn na sin ku. Bayaran ta da kaw. Bukun manipug-sipug pa kaw mari. Amu na in kay gatsip kami dagbay ku rin na kaw tangka ku kaymu. Mayta' unu tuud in kabayaan mu yan, Brad, ah? Amu mayta' hadja kaw. Sadja sa ini, unu in kabayaan mu? Ha? Sadja sa ini, mayta' hadja kaw bang unu in kabayaan mu? Way unu in kabayaan ku, Brad. Miyari lang aku kaymu, nanukut. Pasal isab laung mu kaku', katuman kaw pa bay. Iban laung mu, di' pa maabut in kapitu, kabayaran mu na aku. Amu mayta' hadja manjiba aku kaymu. Grabi kaw isab ini. Bukun mu, binasan na hadja kita. Kari kaw, matusa ini. Binasan na hadja kita. No, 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 no. Ayaw na, Brad. Ayaw na kaw magbayad. Kaymu na in utang mu yadtu. Ayaw na kaw magbayad. Okay na, muwi' na aku. Grabi tuud in dayaw mu yan. Dapat karagun. Uwi' na kaw madtu. Baba' kaw, way kiyasakitan. Pause na kita. Dihil mu na kaku' in ngibu pilak yadtu. Di' na aku magbayad. Sa' laung mu, dihil mu na kaku'. Kadtu na kaw uwi'. Way sipug. What?